Ju ju bebonlok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te aro tomaidu ajli ulung ikko nuo video lonei loi. Icche video bot olode mui biography ani donge. Te je artist-or tame icche biography hoi dim, ta nangan olode Dangu Antor Chakma. Dangu Antor Chakmare mui dibole lak piyong, bego first-e lak piyong olode 25 April-ot lak piyong, tar poredi aro mui lak piyong tare 30 April-ot, 5 din poredi aro tare mui second time lak piyong ai, thik age? Te bahut gom lage, manuj bahut gom. Te icche ta bisoy mui ekkena tomare hoi dim ai. Ar tare to mane ganot bahut dikke, tare mui Chakma superstar hom ai, mane Chakma level-ot tare superstar hori bujai, karon tar bahut mane dol dol gan agon, aro se ganun bahut super hit jeyon, thik age? Te ta bisoy hoi dibar agedi ikko dibe gan mui tomare ekka hoi dong tar super hit gan, Hochpanar Duniyat, sibe moro sangare favorite, sangare guri doli oi, se gano tumi seba oi, jene no se hamakkai guri seba goi. Tar poredi Live Disum channel-ot ekka item song gocche, sigun bekkun super hit jeyon, thik age? Ikko olode Bundugo Guli, Bundugo Guli mare de, thik age? Opposite Dangubi Osmi Chakma ta loi gocche. Tar poredi aro ikko Ek Joga, mod henne bo, mod jogora ba iyo henne Ek Joga. Se Ek Joga bo iyo sangare gurine mane super hit oye, thik age? Sibe gocche de opposite Dangubi Poppy Chakma loi. Tar poredi Um Um Pani, thik age? Jara loi jen Um Um Pani pele sangare gom lage. Ecche ki Um Um Pani se biyo mane sangare guri super hit oye, sibe Dangubi Bondona Chakma loi gocche. Te se karone mane tar mane gan gan ei tan, tar poredi To Ki Do Ronge, tar poredi Mide Modu ganno mane Bijubot release oye Midubo, tar poredi Biju Poredi, Nejem Tore Duri. Te Dangu Antor Chakmar jidukko gan agon se video link ani mui bekkani ei video description-ot di dim. Te sigun tumi jene je mane seba udi ai, thik age? Tomar feedback diba udi. Te ekkuno hobor peye ta bisoy. Bego patte hoi dong tar date of birth. Tar date of birth olode mane 18 August 1998. Tar mane te 26 bojor oye ekkuno. Family member olak ekkuno tara pach jon, ta ma age, thik age? Ibe ta ma photo bo tumi so. Tar poredi tar ikko bor bon age, thik age? Tar poredi te aro ta toledi mane dijon guro bon. Ebe bolo ikko tar academic profile ekkana se ai. Te 12 pass gocche de olode Panjim Higher Secondary School, Karbuk, Tripura tun. Te graduation pass gocche de olode Tripura Tribal Folk Music College, sittun. Bachelor of Arts, Bachelor of Commerce, Bachelor of Science, Bachelor of Engineering, siyani tumi sunyo bol. Hintu te gocche de olode Bachelor of Music. Tar mane te music-ot sangadik gurine tar interested, thik age? Te sittun te pass gocche mane. Bahut gom lage, moro first time mui si guri sunyong ya, Bachelor of Music oi di oi. Te that is very nice. Tar hobbies olode tar mane acting aro dancing, thik age? Te siyan ami seber mane tar mane all acting-ot age, Chakma jaro te contribution der, te that is very good. Te tar favorite color olode black and white, mane dhup aro hala. Graduation guri aro te olor guri no thai belok, te Dream House Music and Film Academy se institute-anot Guwahati te mane sound engineer course complete gocche, tar poredi te siyot saguri gorer ikkunu bortoman Guwahati. Te se loge loge tar Antor Creation se channel-ot tar te nije producer, siyot te music videos produce gore, tar poredi hi hoide te nijeyo mane Chakma jaro te acting-o gore. Favorite food hi hoj pai? Te hoj pai de huro era, bachuri aro alu bhaja. Te jani tumi ta dubere tarale lak pabe de oi, sikuri adamat bere pabe de oi, sale sene haiba de, monot toba de tumi. Huro era, bachuri aro alu bhaja. Te nije actor oleyo, te nije model oleyo, taro hissu favorite age. Ta favorite music video olode Gaburi Jei Bereyoi. Height olode 5 foot 6 inch, moro siddur height, tar mane mosto manjore 5 foot 6 inch. Tar poredi tar weight, bojon olode 57 kg. Tar first music video release oyede olode Donamoni Official se YouTube channel-ot 6 bojor agedi. Se gano nangan olode O Nagori. Te jenai no sode oi, hamakkai gurinei seyogoi. Ei video bo description-ot se video bo link-an mui di dongor, hamakkai gurinei seyogoi. Te iyani hobor pelong mane bebonlok tar biography jiddur information mui mane pelong, iddure hobor pelong. Aro poredi jani update oi de oi, tar life-an update oi de oi, mui aro ani dim, thik age? Te bebonlok ei biography-an iddur, jani gom peye de oi, sale ekkena video bo like, comment aro share guri diba. Ar jodi first time eccho de oi channel-ot, ekkena dui guri subscribe guri diba. Karon mui ani donge toma idu biography video ani dong, interview ani dongor, ar hi hoide nuo nuo music video ele mane se podong than guri dong, update di dong. Tar poredi music videos-or jiun release on sinor mui reviews banei dong. Tar poredi mor nije travel vlogs banang. Tar poredi hi hoide otte live stream gorong. Senotte hamakkai gurinei tumi mane channel-o subscribe guri diba. Mui jiddur parong mane mui tomare mane content ani dongor. Te dui gurine tumi more ekkena subscribe guri do channel-o. Te lak pabong next video-t, se pojjonto gome thakko, bye bye, take care.